तो कईयो सा के करणी भरणी री बात आपने सुणाऊं। सुणाओ राव जी। के शिव महादेव जी और पार्वता जी। हाँ सा। कैलाश पर्वत माथे रहता और पार्वता और महादेव जी। अरे। तो एक दिन पार्वता जी बैठा और शिव महादेव जी बैठा और हथायां करे। हाँ सा। पार्वता कियो महादेव जी, आपां अठे बैठा पर्वत माथे, कैलाश माथे, तो आपां मृत्यु लोक में चालां और भ्रमण करां। अरे। तो मृत्यु लोक में केड़ो कई मानखो है, केड़ो नी है, बीरो आपां ध्यान धरां। शिव महादेव जी कियो, ए पार्वता, मृत्यु लोक में कई सुखी है, कई दुखी है, और बांरो कोई पार नी पायो। हमें। पण बाणो जेड़ी करे बेड़ी भरे। वाह सा। बढ़िया करे जिकां ने बढ़िया आवे, माड़ी करे जिकां ने माड़ी। अरे। पार्वता कियो नहीं सा, आपने तो मृत्यु लोक में चालणो पड़ी, एन मैं ई आप अठे कहो तो मैं मानूं को कोनी। शिव शंकर कियो, ए पार्वता, ए लुगाई की जात है, और हठ करियां पछे छोड़े को कोनी। तो बे हठ छोड़ावां की। अरे। महादेव जी कियो, ए पार्वता, मैं तने अठे बैठो ही मृत्यु लोक री जकी कोई वातावरण है वे, और बीरी मैं अठे बैठो ही तने बताय देऊं। पार्वता कियो, महादेव जी, अठे बैठा बताय देवो, जण आपां अठे मृत्यु लोक में जावां ही क्यों? जण महादेव जी यूं कर दो संत महात्मा ने बुलाए। संत दो आया और हाजिर हो गया। हाँ सा। संतां ने कियो, संतां आप पधारो मृत्यु लोक, और मृत्यु लोक में जाओ और आप बठे, संतो, मृत्यु लोक में आप पधारो, तो बठे आप जान जीव है, कुतिया है, बीरे जलम लेजो। अरे। जलम लेजो, जको एक रो रूप तो बणाजो कालो और एक रो बणाजो चितकबरो। हमें। दो आप कुत्ता बण जाजो। जको आप बठे जा, एन एक रे आप सेठ जी है, जिकां रे घरे बठे आप शरण ले लीजो। अरे। और एक पंडित ब्राह्मण है, बांरे घरे आप बठे जाजो और बांरी शरण ले लेजो। अबे बांने दोनां ने ही संत महात्मा ने शिव महादेव जी और बांने भोळावण दे दीदी है। पार्वता कियो शिव महादेव जी अबे? कियो पार्वता, अबे गिया है, जलम लेई, जलम लेन बड़ा वेई, जणे आंने बताय दिया कि भाई फलाणा रे घरे जाजो और ए बठे जाता रही। अरे। जणे पार्वता तू दिव्य दृष्टि लगाजे, जको थने मृत्यु लोक री, जकी करणी भरणी री और मृत्यु लोक रो मानखो केड़ो वे, जिकणी थने पतो लाग जावेला। अबे माँ पार्वता दिव्य दृष्टि लगाया, अब बांरे माथे नजर राखे। हाँ सा। अबे आपरे महादेव जी पार्वता तो आपरे आराम हूँ हथायां करे, अर नो ए संत महात्मा एक कुतिया रे घरे जलम ले लियो। अब एक तो बबलू सिंह जी कालो कुत्तो बणगो, एक कुत्तो बणगो चितकबरो। हाँ सा। अबे ए जड़ू जवानिया, आंरी आंख्यां खुली, एन ए बुगा जको एक बच्चो तो आपरे बे सेठां रे घरे जा, एन घरे तो जा कोनी, बो गेट रे आगे जान बैठ जावे। चितकबरो वो कुत्तो जको बो जान बे ब्राह्मणां रे घरे गेट रे आगे बैठो रे। अरे। अब वे सेठ और सेठाणी बांरे घरे भोजन बणे। हाँ सा। भोजन बणे जणे लारे उबरे ऐंठो चूंठो। अब विण कुत्ता ने देख, एन बा सेठ जी कियो, ए देख सेठाणी, ओ एक कुत्तो है कालो, एन ओ रोजाना गेट आगे आन बैठ जावे, आपणे घरे कोई रोटी बचे, आ कुत्ता ने दे देजो। अबे वा लारे बची खुची ऐंठो चूंठो वे, जको बबलू सिंह जी बीं काला कुत्ता ने दे देवे है। आण नू वा ब्राह्मण और ब्राह्मणी बे भी मान लो वो चितकबरो कुत्तो जको वो बठे गेट आगे बैठो रे। तो उन्ने बांरे भी ऐंठो चूंठो वे जको बिण कुत्ता ने डाल देवे है। अबे डाल दे तो बबलू सिंह जी काला कुत्ता री सेवा सेठ और सेठाणी दोई बहुत बढ़िया करे। हाँ सा। और जीव राखे के बापड़ो आपणे सरणे आयो है, आपणे गेट आगे बैठो है, आपणे घर री रुखाळी राखे। अरे। कोई भी रात-बिरात आवे जणो कुत्तो आपने जगाय देवे है। अब बी काला कुत्ता माथे तो सेठ-सेठाणी जीव राखे। अब वे पंडित जी, बिने चितकबरो कुत्तो रेवे, बिण माथे ओरू वे पंडित जी तो दया भाव राखे, पण वा पंडिताणी कीं दया भाव राखे को। कोनी राखे। क्यों के वो कोई भी आवे अन थोड़ो घणो भुसे जणे कह दे, आखो दिन ईडी गाड़ी वो भोंके ही भोंके। अरे। जणे बिने ओरू दाकल देवे, गेडी उने फटकार न आगो काढ देवे है। पण पंडित है जको बीरे माथे जीव राखे। अब यूं करता करता ये दोनों ही संत महात्मा कुत्ता, ये दोनों ही भाई है। हाँ सा। एक माँ रे जन्म लियो और महादेव जी रा भेज्योड़ा, जण बे दोनों ही भाई होय गया। ए दोनों ही, आणा ब्राह्मण रो और सेठ जी रो घर कीं घणो आगो हो को। कोनी हो। एक दिन पाछा भेळा ही, भेळा है न वो चितकबरो और कालो कुत्तो। ए दोनों ही बातां करी। ओ चितकबरो कियो, रे भाई, तू अठे जन्म लियो है और सेठां रे अठे गेट आगे बैठो रेवे, सेठां रे घरे आगे बैठो रेवे, जण थारी कांई केड़ी सेवा हुवे? अरे। कियो भाई, म्हारी सेवा तो ठीक ही हुवे और सेठ-सेठाणी म्हारे माथे जीव देवे। हाँ सा। पण भाई ऐंठो-चूंठो है जको मने नाखे। हाँ सा। पण भाई म्हारे माथे दया भाव रखे। चितकबरा ने कियो, रे तू कुत्ता? कियो, मैं अठे पंडित जी रे घरे आगे, गेट आगे बैठो रहूं और ए भी मने ऐंठो-चूंठो ही देवे। हाँ बे। पंडित जी तो म्हारे माथे दया भाव करे, पण पंडिताणी मने तो कणी दाकल दे न कणी गोचो लाठी लेन म्हारे लारे भाजे। अरे। जणे बे कीं मने थोड़ी कूट-मारी कर देवे। ओ इतो भाई म्हारे में फर्क। हाँ सा। कालो कुत्तो और ये चितकबरा दोनों ये बातां करे। जणे कालो कुत्तो कियो, रे आपां ने ऐंठो-चूंठो तो देवे। अबे एक आपां ने काम करनो है। कियो, बोल। कियो, म्हारा सेठ जी अन थारा पंडित जी घरे भोजन करने आवे, जणे आपां, बे भोजन करे थाली में, तो आपां बिने थाली रे मांयने मूंडो दे देवां। जणे आपां भोजन ने जूठो कर देवां। जणे जूठो करां, जणे आपां ने वो जूठोड़ो भोजन नाख दे। अब ये दोनों ही कुत्ता आपस में, बबलू सिंह, बातां करी है। अन वो चितकबरो कियो, सा कोई बात नी, आप यूं करो, जणे म्हारे भी पंडित जी आई, जणे भोजन करी, जण मैं आछी चीज रोटी आई, बिण में जूठो कर देऊं। यूं गण बबलू सिंह जी ये पाछा, ये कालो कुत्तो तो आप रे सेठ जी रे घरां जातो रियो। ए गेट आगे जान बैठ गियो है। अन वो चितकबरो जको बो जान ब्राह्मणां रे घरे गेट आगे बैठ गियो। आण नो सेठ जी बाजार में दुकान करे और दिन री, बबलू सिंह जी, 1 बजी लंच ही बी दुकान री। हाँ सा। अन कियो, रे भोजन करना आए जावां। अब सेठ जी आया है 61 62 लफाक लिखतर काती पचे मिंग्स। वाह सा। तरनाड़ बोलते ही सेठ जी आया है और सेठ जी सुबह रो नाश्तो करियोड़ो, अन कियो, 1 बजे आला जको भोजन कर लेवां। अबे आया तो सेठाणी जी सेठ जी ने देख अन बढ़िया गरम भोजन बणाय दियो। अबे गरम भोजन बनायो तो, बबलू सिंह जी, बढ़िया खीर है और सेठां रे खीर बणाय दीवी है। और बढ़िया रोटियां, फलका और सब्जियां बणाय दीवी है। अबे सेठ जी ने बा खीर पुरसी। अरे। खीर पुरसी है तो अड़नो सेठ जी कियो, रे खीर कीं गरम है। और सेठाणी जी कियो, सेठाणी जी, आप बारे दरी बिछायोड़ी है और दरी माथे आप लान थाली रखो, अन मैं जेड़े हाथ धोय लेऊं। लो बबलू सिंह जी, अबे सेठ जी तो टूंटी माथे गिया और हाथ धोवे। हाँ सा। जेड़े ओ कालो कुत्तो आयो, जको बीरे मांयने मूंडो ऐंठ दियो है। मूंडो ऐंठियो, अननु वे सेठ जी हाथ धोन आणो हुयो, अन मूंडो ऐंठता सेठ जी देख लियो। मुंडो ऐंठियोड़ो देखियो, सेठ जी कियो, सेठाणी जी, ओ अपणे गेट आगे कुत्तो बैठो रेवे और ओ आयो जको मांय मुंडो ऐंठ दियो है। अब ओ कांई ठा मुंडो गरम चीज रे कारण मुंडो नी घालियो है, पण इण मुंडा मूं कीं न कीं एक दो लाळ मांय पड़ गिवी है। अबे आपां ओ मान लो जूठो भोजन खाऊं को, कोनी खाऊं। एन सेठाणी, ओ कुत्तो भूखो है, एन इण कुत्ता ने आपणी जो खीर है, जिकी इण कुत्ता ने बारे नेख देजे। आ पूगी जको सेठाणी, एन बबलू सिंह जी, बा खीर री थाळी जको हगळी ले जा, एन लिकणी पड़ी बारे जिके मांय घाल दीवी है। एन वो कुत्तो पूगो जको बा खीर खाय दीवी। अबे सेठाणी जी आपरे औरूं कोई दूजी खीर रे अलावा दूजी रसोई बणा, एन सेठ जी ने जिमाय दीवी। अबे सेठ जी तो आपरे वो भोजन करन, सेठ जी तो पाछा दुकान में जाता रिया है। अठीनूं बबलू सिंह जी, वो चितकबरो कुत्तो, वो पंडित जी रे गेट रे आगे बैठो रे। हाँ सा। अठीनूं पंडित जी आया, जणे पंडित जी आवते ही वो कुत्तो बांणा पैर छुया, एन चूं चूं करिया, जण पंडित जी कियो रे भाई बैठ, और अबार मैं ही भोजन करूं, थने भी कीं रोटी देऊं। हाँ सा। पंडित जी मांय गया। मांय गयान जान कियो पंडिताणी, आज मैं टीपणा पोथी पाती सब जगह कोई टीपणो देखियो, पण मने भाई भोजन कीं मिलियो को कोनी। फटोफट भोजन बणा जको मने भोजन करणो। हाँ सा। अबे पंडित जी रे भोजन बणायो है बबलू सिंह जी, एन भोजन बणान पंडित जी ने अबे बढ़िया के पंडित जी रे बढ़िया भोजन बणायो जिको हीरो बणाय दियो है। अब वो हलवो बणायो, एन वो हलवो बणायो। अब उण हलवा ने थाळी में पुरस, एन कियो लो पंडित जी, आ भोजन प्रसाद कर लेवो। अबे पंडित जी भोजन प्रसाद रो नाम लेन कियो पंडिताणी, आप थाळी रखो। म्हारे कोई ए जको म्हारा टीपणा है, ए म्हारी खाता बहियां है, ए थोड़ा मैं सावळ मेल देवूं। ए पंडित जी बबलू सिंह जी, बे सावळ मेलणे मांय गया बींने आपरे जकी थैली ही जिके मूं, एन कियो आपां मांय मेल दां न हाथ हाथ धो आवां। हाँ सा। एन फिर बाद में आपां जीम लेवां। यूं करन बबलू सिंह जी, जड़ो वो चितकबरो कुत्तो, अबे आधो धोळो आधो काळो। हाँ सा। वो आयो जको बबलू सिंह जी, बींने हीरा रे मांयने बींने थाळी में मुंडो दे दियो है। पंडित जी आया न कियो, ए पंडिताणी, तू मांय बैठी। एन ओ कुत्तो बापड़ो कांई ठा तू आज रोटी कोनी दीवी, जण कुत्तो तो आन हीरा रे मांय मुंडो दे दियो। अब ओ कांई ठा खायो नी खायो, लपरको लियो, पण वो तो जूठो बण गियो है। एन जूठो बण गो, जण मैं खाऊं को कोनी। एन नी पूगे वे तो तू ही ले जान कुत्ता ने दे। दे दे। कुत्ता रो नाम लियो न पंडिताणी बारे आई, कियो ओडी काढियो कुत्तो मरियो कांई ठा कठूं आयो न आन गेट आगे रोजाना बैठ जा। अरे। एन एड़ो कुत्तो तो कीं काम रो है को कोनी। रीस करी है। रीस करी जको बबलू सिंह जी, दो लाठी री दे दीवी है। दो लाठी री दीवी न वो हीरो हो जो कोई दूजा कुत्ता ने नाख दियो है। बीं कुत्ता ने खवाड़ियो को कोनी। क्योंकि तू काम रो ही को कोनी है। बींने दो लाठी री दी बबलू सिंह जी, जो उण कुत्ता री थोड़ी सी कड़ियां ही न मांय छोटी, बे कड़ियां टूट गिवी है। अबे कड़ियां टूट गई, अब कुत्तो तो बारे जान गेट रे आगे बैठ गियो। गेट रे आगे बैठो बबलू सिंह जी, तो अबे पंडित जी तो आपरो ओ टीपणा रो काम करे, सुबह जावे, शाम रा आवे। हाँ सा। एन कणी दोपार आ जा। अरे। अब इणी कड़ियां टूट गी बबलू सिंह जी, अब कड़ियां टूटणा रे कारणे वो कुत्तो आगो पाछो बींनूं चालीजे को कोनी। जणे वो सेठां रे घरे रेवे कुत्तो, बींने रोटियां देवे। अब वो बींरे कने गियो, बो जान वातावरण करी रे, कियो रे तू चूं चूं करे, तू इतो दोरो। कियो रे आपां उण दिन बातां करी के आज आपां जूठो भोजन करां, एन जूठा भोजन करियां कांई वातावरण बणे। हाँ सा। जण भाई मैं जूठो भोजन करियो, जण म्हारे आ पंडिताणी दो लाठी री ठोकी जको म्हारी कड़ियां तोड़ दीवी ही। एन थारे भाई? कियो म्हारे तो कांई भाई, मैं सेठां री खीर ही जिकी जूठी कर दी, पण भाई मने तो कूट मार तो कीं करी को कोनी। बा खीर ही जिकी मने लिकणी में नेखी, मैं तो भाई बा खीर खाय लीवी ही। अब भाई थारे? कियो मने तो आज पछे कड़ियां टूटोड़ी पड़ियो हूं, मने तो जूठी रोटियां ही देवे को कोनी। ओ सेठां रे घरे रेवे कुत्तो, ओ कियो जण मने देई, जिके मूं आधी थने मैं दे यूं करतां बबलू सिंह जी, वो सेठां रे घरे रेवे, बिने सेठ जी कोई रोटियां देवे, जिकमूं आधी रोटी तो उन कड़ियां टूटोड़ा आपरे भाई ने दे देवे, एन आधी रोटी आप खाय लेवे है। अब ओ प्रोग्राम चाले। अबे ओ रोजीना आपरे बिने सेठां वाला कुत्ता रे सेठ जी रोटी देवे, बा आधी रोटी बिने आपरे भाई ने देन आय जावे। जणे बिनो आपरो थोड़ो घणो वो गुजारो चाले। हाँ सा। अबे कड़ियां टूटां पछे, रीढ़ री हड्डी टूटां पछे बबलू सिंह जी, चाहे मनुष्य हो, चाहे जिनावर हो, तो रीढ़ री हड्डी माथे ही खेल है। हाँ सा। अब कमर टूट गई, जण कुत्तो आगो पाछो हुवे तो कोनी। बिने बबलू सिंह जी कुत्ता रे माथे कीड़ा कलबलण लाग गया है। अबे कीड़ा कलबलण लागा, अबे पंडित जी रो गेट, बो आगे दरवाजो मेन, बो गेट छोड़ नी कठेई जावे कोनी। अबे जावे तो जावे की जगा? अरे। बिनी तो कड़ियां टूट बिने कीड़ा पड़ी जाणा रे कारण मांय कीड़ा कलबले, एन बिने कीड़ां री बास आवे। हाँ सा। पंडिताणी विचार करियो रे, ओ कुत्तो, इरे कीड़ा पड़ गया। एन ओ कुत्तो वैसे की घरे काम रो कोनी। अब ओ कीड़ा पड़िया, कांई ठा कदे ही मरे नी हुवे। तो आपां इने कोई जहर री पुड़िया खरीदां, जको जहर री पुड़ी खवाड़ देवां, जण ओ मर जाए। जण नी जण ओ हगळा घर में कीड़ा बिखेर देई है, न कोई आवे तो ही आपणो भूंडो लागे, बीमारी फैलाय देई। यूं करतां बबलू सिंह जी, अब बाजार में गिवी है पंडिताणी। अब वे ऊंदरां री पुड़िया वे बेचे आदमी। अबे वे के ऊंदरां री पुड़िया लो। ऊंदरां री पुड़िया बाजार मूं खरीद, एन दो-एक पुड़िया लेन आय गिवी है। एन रोटी रे मांयने वो जहर मिला ऊंदरां री पुड़िया आलो, एन बिने कुत्ता ने खिलाय दियो है। कुत्ता ने खिलायो बबलू सिंह जी, कुत्तो तो जहर री बे रोटियां जीमी, एन कुत्तो तो खत्म होय गियो। बो खत्म हुयो बबलू सिंह जी, दोनों ही सगा भाई हा। हाँ सा। एन बीरे लारे लारे ही बो काळो कुत्तो सेठां रे घरे, बो भी मान लो बीरे लारे खत्म होय गियो। अबे दोनों ही जीव हा जको बठूं खत्म है। हाँ सा। अबे खत्म हुया है, तो अबे दोनों ही है, लड़का रे रूप में एक तो काळो कुत्तो सेठां रे घरे जन्म लेवे। हाँ सा। एन एक वो चितकबरो कुत्तो जहर री पुड़ी हूं खत्म करियो, अरे। जको वो ब्राह्मण रे घरे जन्म ले लियो। अबे बबलू सिंह जी जन्म लियो है, जठूं जवान। हाँ सा। अबे लड़का के 5-5 साल रा हो गिया। जणे 5-5 साल रा हुया, जणे आने 5 साल रा, 6 साल रा ने, अबे आने स्कूल घाल दिया है। अबे एक क्लास में ही पंडित जी रो लड़को पढ़े, एक क्लास में सेठ जी रो लड़को पढ़े है। और दोनों री गहरी दोस्ती। अरे। एन यूं जको बबलू सिंह जी, लारला जन्म मूं दोनों ही सगा भाई हा। हाँ सा। अबे दोनों ही लड़का पढ़े, एन बबलू सिंह जी पंडित जी रो लड़को तो आपरे बे ब्राह्मणां री पढ़ाई पढ़े, एन सेठ जी रो लड़को आपरी पढ़ाई पढ़े। हाँ सा। यूं करता करता बबलू सिंह जी, कहाणी बातां रा दिन तो की बेगा ही जावे। एन माने की टेम लागे कोनी। ए लड़का खासा बड़ा हुया। बड़ा हुया बबलू सिंह जी, जण के आनी अवस्था 17-17, 18-18 बरां होय गया है। जणे पंडित जी रो लड़को भी खासो सा आपरी खुद री घर री पढ़ाई ही पंडित जी री, बा भी खासी सीख लेवी है। एन सेठ जी रो लड़को ही आपरे, बे सेठ जी रो, बे जका हुवे बामें गुण सेठां रा, बे सगळा ही बा ही पढ़ाई बो भी सीख लेवी है। अबे 17-17, 18 बरां हुगा। और अठीनूं के सेठ जी, अब बबलू सिंह जी, बे कोई बरत करे। बरत करे जणे बे पंडित जी आन की बरत री कथा सुणावे, जणे बे कथा सुणियां पछे बे व्रत खोले, एन धूप ध्यान करे, एन फिर बाद में रसोई जीमे। अरे। अबे यूं करता करता एक दिन पंडित जी रे बबलू सिंह जी कोई गांवतरो आयो। हाँ सा।